Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Qanoq isikkoqarnersugut inuunitsinni inituallaalaalinngila? Qanoq angitiginersugut, qanoq mikitiginersugut, aammalu qanoq immitsinnut naammagisimaarnerulersinnaavugut? Unnummut sammissavarput Arnaq Timerlu, isersimaqatigivakkalu Pipaluk Paalillu, tikilluangaaritsi. Siullermik Pipaluk, maannakkut 33-nik ukioqarputit, taavalu piffissap ingerlanerani arlaatigut sivikitsukullammik imminut naammaginngisimaarnerit atortarnikuuat. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, imminut naammagisimaannginnama nerma nalaani naakka angivallaarput, orsoqarpallaarput, fladeunngillat ila, filmini, quppersakkani magasinili takuseqqikkanniit naakka allaanerupput ila, taava imminut kusanaagalunga ila. Taamaattarnikuuvugut. Paali, illimmi qanoq eqqarsartarnikuuit? Uanga Pipaluk oqaaserisaanut assingusorujussuarnik eqqarsartarnikuuvunga. Naakka ajoralugit, niukka silippallaaralugit, talikka kusaginagit, issianinni naakka asseqqaniarsarisarlugit, tippini imaluunniit akitsini arlaanni asserlugit. Tarraraluunniit isiginngikkaluarlugu issianinni qanoq isikkoqaratarsinnaanissara, tassami ila taanna eqqarsaatinniitittuaannaavissoq, eqqumanera tamaat eqqarsaatigisinnaasarpara qanoq isikkoqarnerlunga. Allat isaanninngaanniit qanormita isikkoqarpunga. Immaqa pualagivaannga tassa. Taavalu aamma nappaateqarnikuuvutit gigtimik. Tassani aamma atukkatit pikkunartut. Taakkua oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa inuusuttuunerup ukiui nuannernerpaaffigisassaraluisa nalaanni ledegigteqarnikuuvunga. Qujanartumik inussakka isikka imaluunniit minilluni, kisianni timimma sinnera tamarmi eqqugaaqqanikuuvoq sakkortoorujussuarmik. Taamani pisussinnaanngilanga, talinnik kiinnara angusinnaanngilanga, nammineq innarsinnaanngilanga, ila ikiorneqaannaavissortariaqarlunga. Imminut nalligisorujorujussuuvunga. Assut aamma peqqissimisarlunga pisinnaagallarninni pisuttuartarsimannginnama imaluunniit timersornerusimannginnama. Taamani aamma nakkassutigerujussuarnikuugakku nakorsaminngaanniit oqarfigineqarnikuugama tassa massakkut pitsaanerpaaffinniipputit, ajorsiartuinnaavissortussaavutit. Taanna upperalugu tassa imminut nalligalunga inissisimanikuuvunga. Pipa, illimmi taamatut taanna piffissap iluani imminut naammaginngisimaarlutillu inuuneqarnerit ulluinnarni qanoq isikkoqarpa, tassani imminut soorlu naatsini ulluinnarni qanoq isikkoqartarnikuuppa? Piffissarujussuaq tassunga atortarnikuuiuk? Nå, naannut. Trænertarnikuuvunga. Kisianni taava eqqumiitsua, trænertarallarama nissukka nuannariuaannarnikuugakkit, taava nissukka trænernerullugit. Soorlu vægtinik nissukka pullassarpumperlugit, naakka pivallaarnagit. Immaqa imaallunga allanngorunanngilanga aamma akueriinnassavakka, taava trænertarlunga kisianni nissukka kisiisa trænernerullugit. Ironisk nok. Aap, suu. Erniinnannguaq taakkua uterfigeqqissavagut. Maannakkut ilanngutassiamut saalaassaagut. Tassa Facebookikkut peqataasinnaasunik ujaarlernikuuvugut. Tassanilu timiminnik imminnut ajorinnittumik imminullu uparuartortartunik ujaarlernitsinni nassaarisimavarput Elisabeth, taannalu pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu, takanna. Elisabethimik ateqarpunga, 38-nik ukioqarpunga, sisamanik meeraqarlunga. Perorsaasutut ilinniarnikuuvunga meeqqerivimmi sulisarlunga. Imminut piffissaqarfiginissannut aporfiusarpoq meeqqat samminissaannut piffissaqarfiginissaannut pingaartinnerullugu. Sulereeraangama meeqqerivimmi aallerima, angerlarima, igagima, imaluunniit pisiniarfiliaqqaarlunga igagima piffissaq annertoorujussuaq taakkununnga atortarpara imminut piffissaqarfiginera. Tarrara qiviaraangakku imminut pualasoorujussuaq isigisarpunga. Ilaanikkulluunniit tarrara qiviarnissaa nakerineq ajorpara. Soorlu takunngitsuusaarusuinnartarlugu. Soorlu allaninngaanniit pinniinerusutut imminut isigalunga taavalu naakka, soorlu naakka angigalugit. Aamma amaatsitsinikuullunga iviangikka. Qanoq akuerisinnaanagit. Hej, piareerpit? Ja. Ii, pissanganaq. Ja. Ja, så. Ja. Una takula. Una arnaq isigalugu, sunartaa kusanaqutigivaa? Timaa kusanaq, formeqarnera. Kusanarpoq, imminut isumagerpasilluni, qungujulalluni. Nuannaarpasinnera kusanarpoq. Kisianni aamma inuttaa kusanaqaaq. Qungujulanera taavalu qiimarpasinnera. Siullermik kiinaa inequnaqaaq. Taanna ingerlaannaq takusariaannaq. Timaa kusanaqaaq. Nujai. Nujai kusanarpa? Aamma suna kusanarpa? Julia. Oqarfigigukkimmi, tarrani qiviaraangamiuk imminut uparuartortarpoq. Qanoq oqarfigerusussagaluarpiuk? Eqqunngitsuliortutut oqarfigissagaluarpara. Taama pinnertigisoq. Pinngortitaavugut tupinnaannartumik qanorluunniit isikkoqaraluarutta iluarisimaartussaavugut. Kisianni aamma inuinnakasaagatta ilaanni nartaraangivallaarpunga imaassagaluarama ulloqartarpugut suut. Oqarfigerusussagaluarpara ima taanna avataaninngaanniit takullugu ila soorlu taamaattuugutsigu aamma nalaataqartarpugut ilaannikkut imminut naveerluta kisianni atorfissaqarpallaannginnami taanna pereersarmata. Inuit tamatta assigiinnginnatta taama isikkulik paasiuminaatsippara sooq taama oqarfigisartoq kisianni kissaannaqaaq imminut oqarfigilluartassasoq. Kusanarpoq, isumagisarpoq, kigutigippoq, nujagippoq, atisalersorsimavoq, qungujulavoq. Aajuna massakkut assit piareersimavoq. Qanoq ippa massakkut? Pissangalaarpunga. Ja. Tassa piareeruit saatiinnassavat. En, to, tre, nu. Wow. Ja. Tom. Qanoq eqqarsarpit? Pikkunaq. Massakkut ila taama kusanartigalutit tamaviat assit isigalugu, imminut uparuartortarneq qanoq oqaaseqarfigerusuppiuk? Pissutissaqarsimanngikkaluarpoq taama eqqarsarneq. Una arnaq qanoq oqarfigerusussinnaaviuk? Pinneqaatit. Aamma ilumoorpoq, pinnertorujussuuvutit. Taakku eqqarsaatit atortarsimasatit eqqarsaatigalugit unalu isigalugu qanoq ippa? Nikingasorujussuaq. Imminut akuerinissara taanna pingaarpaluk. Inuppassuit aamma apersoreerpagut qanoq isummersorfigivaatsit aamma kusanartorujussuaq. Illit qanoq oqar-, suna kusanassutigiviuk isigalugu? Qungujunnera, minguippasinnera, arnarpalunnera. Uangaassusera tassa nereerpasippoq. Taamaallaat imminut tatiginissaq. Ilumut kusanartigalutit taakku eqqarsaatit pisariaqanngikkaluarput. Qujanarujussuaq peqataaninnut, sapiiserlutit peqataagavit. Uangalu qujan. Elisabethimut qujanarujussuaq aamma sapiiserlutit peqataagavit. Pipaluk taavalu Paali takullusi qanoq eqqarsarpisi? Ilisarnaqaaq. Tassami tupaallannartarnermi aamma arnat kusanartigalutik isikkumigut aamma sikkertigalutik, ila inuk pitsaasoq, ila inussiarnersoq, nunamut tunngasoq, imminut taama eqqarsaatigisartoq, ila imminut taama oqaluuttartoq. Taamaammanuna aamma uanga eqqarsaatigisariga qanoq imminut oqaluuttarneq, taavalu imminut allanut eqqartortariaaseq, qanoq paarisassaatiginersoq, ila aamma asannittuulli, ila angutaataa aamma oqarpoq, asanartigaluni, kusanartigaluni, sooq taama eqqarsassavat, ila annernarami aamma asannitsimut imminut qanoq oqaluuttarnersugut. Taamaammat uinnaqaaq aamma taannartaa. Paali illimmi? Ilisarnartorujussuuvoq piviusuunngitsunik imminut eqqarsaateqarfigineq. Aamma una ilisarnarpoq soorlu tarraq isigerusunnagu. Uanga imminut assersuutigisinnaavunga soorlu timera kanngugalugu tarrarsoraangama kiinnama nalaat kisiat isiginiarsarisarnikuuara. Timera takorusussanagu. Qaangerniarsarinerani taava allaat atisaarullunga tarrarsuutip saavaniittariaqartarnikuuvunga, ila tassa aana tarnima angerlarsimaffia uanga timera, akuerisassara. Asasariaqarpara aamma peqqissumik inuussappat, tassami eqqarsartaaseq tassaniissappat. Massakkut aamma nunatsinni nunarsuarmiluunniit taanna arnat massakkut imminut akuerinnginnerujussuaq ukiorpassuarni ingerlareersoq. Aamma taamatut Facebookikkut inuttassarsiuinitsinni aamma saaffiginnittut amerlasoorpassuusimapput. Taanna Pipaluk illit qanoq eqqarsarpit, suminngaanneersinnaava taamatut imminut arnat naammaginngissimaarnerujussuarput? Tassa imaat. Media, ila filmit, dameblade, Instagram, ila sunaluunniit ikitarput, quppigarput, tikkuaasarami aana tassa arnavik, imatut arnaq isikkoqassaaq, imaluunniit angutivik, aana angutip isikkussaa. Taava taanna inorsarfigereertarparput ila, taanna anguniarsarisarparput, taavalu mediani taakkunani psykologeqartarpoq misigititsilersussanik, imatut isikkoqassaaq, taava arnat isiginnittut tassunga mediamut imminut naammagisimaarunnaassapput, taava una pisiassaq pisiaralugu ila. Taamaakkami soorunami amerlaqaat arnarpassuit mediani isiginnittartut imminut naammaginngit, aamma angutit imminut naammagiunnaartarput. Isumaqaratta tassa mediani arnaq isikkussaa taannaasoq uagut kukkulluta timeqartugut. Ja, Paali, illimmi suminngaanneersinnaaneranut eqqarsaatersuuteqarnikuuit? Kalaallit ikittunnguuvugut tamatta tassami arlaatigut annerusumik minnerusumilluunniit nalunngisarilluta ilaqutariippugut imaluunniit kammalaatigiippugut. Taava malunnartarpoq oqaasissaqarusunneq taanna pigineqartartoq ila nalunngisamut aamma puallarneravit, sanigorneravit, nuluerussimavutit imaluunniit ila. Oqaasissaqarusunnersuup ilaanni aamma taanna immaqa piginngeruttorlugu ila ikitsittarpaa, immaqa inuiaqatigiit ersinngitsumik inatsisaat ila taanna kusanartumik, taakkua isaanni kusanartuusariaqarneq taanna ikittarput ilaatigut. Taakkua massakkut aamma angutit iserfigillatsiariarassi ila aamma angutit taamatut arlaatigut ila immaqa nukittuujussapput sussapput ila taakku aamma piumaffigineqarnera arlaatigut annertoorujussuuvoq. Kisianni uunga saatseriarutigu angutit aamma massakkut soorlu Facebookikkut, media, pornut ila sorpassuit massakkut ajornanngitsuararsuarmik ammarneqarsinnaasarput. Taavalu arnaq qanoq isikkoqartussaaneranik assiliarpassuit angutit aamma takusarlugu. Taanna piviusoq immaqa qimakkiartuaarpallaalerparput, taanna ima isikkussarititaasoq immaqa malippallaalerlutigu. Illit taanna qanoq eqqarsaatersuutersorfiginikuuiuk? Piviusoq qimarujussuareerpaa mediat, filmit, reklamit. Taamaammat aamma nallinnartarpoq aamma inuusuttut, imaluunniit aamma arnat inersimasut. Piviusoq inornaq, piviusuusorisaa inornaq anguniarsarisaraat, uffa piviusuunngitsoq. Ila taavalu angutit aappariinneq, imaluunniit atoqateqarneq, qanoq ittuussanersoq aamma uniorujussuarlugu takorluuisinnaanngortarput. Porno allatorujussuaq immat, ila filmillu aamma allatorujussuaq illutik. Inuuneq allarujussuuvoq, piviusumi allaanerujussuuvoq. Eqeersaasariaqalertut ila oqarfigisariaqarput. Taakku piviusoq allaavoq. Skærmi ammarukku allaat taanna. Immaqa tullinnguutileqqaarmat massakkut. Hej, aajuna piviusoq arnap timaa ila. Illit taanna qanoq eqqarsaatersuutersorfigiviuk? Tassa uanga upperaara tarneq timilu, qanoq, naluneq balanceqarlutik pisussaasut. Imaassinnaanngilanga inuk tassa timikkut kusanarniarnermut ilora imaqanngitsoq ila. Taamaaliartorneq aamma malunnarpoq. Naapikkaanni timersoriarnissamik eqqartuisut. Nerilluataarnissamik eqqartuisut imaluunniit tassami ila. Politikki imaluunniit ullutsinni pissutsit imaluunniit sorpassuit ila ilinniakkamut tunngasinnaapput eqqartorsinnaasarpassuugaluakkagut immaqa qanoq isikkoqarpungalu apersornermut anaaqarpasippunga imaluunniit ila tassunga saatsinneqariartuartut malunnartorujussuuvoq. Suu, immaqa eqqartueriaatsigut massakkut tassaniippallaalersimapput ila. Arnarlu qanoq ittuua pikkunartoq ila, isikkorissorujussuaq imaattoq immaqaluunniit qanoq eqqarsaateqarpa qanoq misigisat ila ilisimasaat immaqa taakkua puigoriartuarpallaalersimallutigit. Ja, massakkut ilanngutassiamut takoqqipallalaassaagut. Tassani angutit marluk isaanniit arnat takanna Kaalikkut Tiornilu. Tunngaviatigut apeqqutaanngilaq tassami inuit assigiinngeqigatta kisianni inuk arnaq imminut perlersersimasoq, immaqa timini narrugalugu immaqa ullutsinnut mutsiusunut malinnaaniarluni imaluunniit timini narrugalugu, maannakkut nunani allani kusanartutut isigineqartut, assigerusullugit kusanarpallaanngilaq taamaattumik arnat timaat ila imaluunniit oqaatigigaanni arnaq imminut tulluusimaarutigisoq aamma kusanartarpoq. Tassa arnat assigiinngitsunik imminut timiminnik ippigisaqartartut tusartarpakka uppatitik, nissutik, iviangitik, siggutik, kiinartik, qingartik. Uanga siunnersussagukku oqassaanga ajunngilaq allanngortinni ajulaanngilatit. Qasartarpunga, oh my god. Tassami taamalu timeqarluta inunngortarpugut taamaammat taanna timerput, soorunami timersorluta imaluunniit arlaatigut nerilluartarluta allanngortikkusutarput, allanngortissinnaavarput kisianni immaqa pingaarnerni allanik inuunermi peqarunarpoq timip allanngortinnissaaninngaanniit. Assigiinngilasi tassa, arnat ilaat maluginiartarpara imminut uparuaqqajaasartut, imminullu ippigisatik uparuartoqqajaasarlugit. Allalli aamma immaqa akerlianik imminut. Immaqa upperivallaarsimanngikkaangamik aamma imminut eqqartoqqajaasarput, pitsaaqutigiit tusartikkusullugit. Tassa imminut tatiginit pingalaartorujussuuvoq, taamatut isikkoqarput. Aatsaannguarlu oqarnittut allanngortikkusutarput immaqa suliaritinngikkaluarluni kisianni peqqissumik inuuniarsarinikku immaqa allanngortinneqarsinnaavoq. Uha, taanna akiuminaalaarpoq. Arnaq imminut tulluusimaarutigerpaluttoq, imminut naammagisimaarpaluttoq, imminut ajukkutinngitsoq, tunuarsimaanngitsoq, uannut kusanarujuppoq. Timaa uani pivallaanngikkaluarlugu kisianni pissusaaniinnerusarpoq uanga isumaga malillugu. Kisianni aamma qanoq oqassaagut. Soorunami aamma arnaq imminut qanoq oqassaagut. Paarilluartoq. Aamma malunnartarpoq. Tassa uanga kusagisarpara aamma. Imminut paarilluartoq arnaq. Soorunalimi peqquterujussuuvoq kisianni imminut paarilluarpasinnissaq aamma arnani pingaaruteqartupilussuuvoq isinni. Pualarujussuaraluaraanni, salorujussuaraluaraanni imaluunniit takoqeqqaniikkaluaraanni. Imminut tatigerpasinnit taanna pingaarnersaavoq. Imaassinnaavoq timeq puallajallassimasoq ilaarnat malugipallattarujuusarpaat. Taavalu uagutsinnut angutinut immaqa tusaqqusaarutigipallaartarlugu. Taava immaqa akuerineqarnissaq taanna pivallaartuulaartarpaat uffalu imminut upperinikkut arlaatigulluunniit inooriaatsip paarilluarneratigut kusanassuseq takkuttartoq. Immaqa imminut tatigivallaarsimanngitsutut eqqarsaatigineqarsinnaavoq, imaluunniit nalilerneqarsinnaavoq. Arnaq imminut tatigisoq, imminut upperilluarpasikkaangami, imminut kusanassusermik, imaluunniit imminut kusanartilertarpoq imminermini. Maluginiartakkakka eqqarsaatigissagaanni immaqa ullugissaarneq ullunullu taanna apeqqutaanerpaasarpoq arnap oqariartuutigisartagaani ulluinnarni. Taamaammat assigiinngiiaartaqaat ullormiit ullormut immaqa arnap eqqartortagai qanoq inuunertipillugu. Imminut tatigisoq, imminut upperpasittoq, akisussaaffimmut tigumminnilluartoq. Taavalu inoqatiminut ajunngitsumik kiinnertartoq. Tassa arnavut kusanartoq. Kusanarnerpaaffissaa. Ja. Kaalimut Tiornimullu qujanarujussuaq. Pipaluk Paalillu takullusi qanoq eqqarsarpisi? Tassami ilumoorami ila. Qanorsuaq isikkoqaraluaraanni aamma angutit. Qanorsuaq isikkoqaraluarunik imminut tatigigunik imaluunniit una pivallaarnagu una pinerullugu aamma sikkertarpoq. Malunnarsisarpoq inuk qanoq ittuunersoq eqqarsaatersuutai naapertorlugu. Aamma eqqaalaarusuppara soorlu peroriartoraanni aamma taamatut imminut oqaluuttut. Angoqqaat taamatut oqaluppaluttugut. Pualavunga, utoqqalisimavunga isikkulupput ilaa. Uanga peroriartunngilanga taamaattunik. Peroriartorpunga politikkertut. Eqqartuussat inooqatigut pillugit, pissutsit pillugit. Una isikkut pinngilluaasarlugu. Imaattoq imminut tatigisut, nunamut tunngasut ilaa akornanni peroriartorluni. Aamma taanna nipilersoqataavoq. Taava eqqarsaqqunarluni aamma. Ilissi meeqqasi qanoq tusaatikkusukkassigit ilaa. Aamma imaanngitsoq qanorluunniit meeqqatsinnik sunniissasoq. Kisianni nipilersoqataasinnaagami imminut qanoq eqqartortariaaseq. Ingerlateqqissavarput. Suu. Taakkua eqqarsartaatsimiilaariarutta. Paali aamma illit nammineerlutit taanna nappaatigisat kitsi. Eqqarsaatinik aallartillutit peqqissisimavutit. Taannartaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, siullermik tassa anaanaga taamani kræfteqarpoq ilaa napparsimavoq uanga aamma timikkut napparsimangaatsiarpunga leddegigtserlunga. Anaanama oqarfiginngilara tassa nakorsaminngaanniit paasitinneqarpoq ilaa tassa sivikitsunnguamik inuusussanngorputit kisianni anaanama tassa napparsimaneq qimakkamiuk oqarpoq naamik uangaana inuunera taassuma allanngortissinnaanngilaa uanga toqunalerummik toqujumaarpunga kisianni qaammatit uku qaangiuppata aajunnanngilaq. Taava tassa eqqarsartaatsiminik ilaa timini aquppaa tassuuna. Uanga taava taanna isumassarsiorfigingaatsiarlugu. Aamma eqqarsaatigilerakku, ullut tamaasa iisartakkanik iisigaangama iisartakkat takugaangakkit napparsimanera soorlu naqissuseqqittuaannarpara, eqqaasitsissutaavoq napparsimasuuninnut ilaa iisartakkanik iiorasuaannarneq. Eqqarsartaaseralu allanngorniarnagu. Taava siullermik imminut nalliginera peeriartulerpara taavalu qujamasunnermut nuutsikkiartorlugu, eqqarsartaasera ajoquteqanngilaq. 100 procentimik eqqarsarsinnaavunga, oqalussinnaavunga, qujamasuutiginiarlara taanna pigigakku. Taava tassa akuersiartuaalerpunga nerisannik allannguillattaalerlunga tassa misissuisaqattaartarlunga. Massakkut uaniippunga sivisoorsuarmik ukiut pingasunngulerput iisartakkamilluunniit tassa nappaammut tassunga attuumassutilimmik iisinikuunnginnama. Qaammaterpassuit nipaallisaatinik atuinikuunngilanga. Ilaa taakkua eqqarsaatigut taavalu timimik qanoq sunniuteqarsinnaanerit massakkut oqaatigisanni uppernarsaatsorujussuaq illit pigivat. Imaattoq. Taavalu qanorli eqqarsaatigut ilaa taakkua nuanniitsuninngaanniit aamma nuannersunut timerput pillugu eqqarsaatigut annertuneruleraluarpata. Pipaluk illit eqqarsaat taakkua illit massakkut pigit ulluinnarsiutigilatit aa naakka imaappoq, imaappoq. Taava eqqarsaatit suut atortarpigit? Uannut timinnut tunngasut nuannarisakka eqqarsaatiginerusarpakka. Aamma eqqarsaatit imaakkamik soorlu ullaakkut atisagut atisarpagut. Kisianni aamma eqqarsaatit atisaratsigit. Ilaa namminerunik toqqartakkagut, namminerunik atisarigut. Taava illit nammineq qanoq ullut aallartikkusuppiuk ilaa. Taava Louise L. Hay atuakkiaat ilaa Jeg kan. Taamani pissarsiarivara imminut narrugillarama. Taava imaattoq eqqarsaatit peqqinnartut, qupperartarlugit. Taava ataaseq nuannarisara atuarakku. Imminut ajunngitsuinnaavimmik eqqarsaatigigit ulloq ataaseq. Taavalu takullugu susoqassanersoq. Ullut tamaasa. Taava imminut peqqinnartunik ilaa. Kaakiq qungujunnipajuga imaluunniit nujapajukka ilaa. Annikitsunnguit imatuunngitsoq timiga isigisassianngortillugu siunertaralugu ilaa. Takutissorniarsarinagu timera. Kisianni qungujukkuma imaluunniit atisat iluarisakka atissallugit. Taakku atisat eqqarsaatillit atisutut ilinissaat siunertarinerullugu. Nuannarisallu isiginiarsaralugit. Narrugisaanngitsoq. Taava aamma narrugisat nipangeraluttuinnassapput. Nuannarisat eqqarsaatigineruleraanni. Paali illimmi, tarrarsuut soorlu saakkaangakku massakkut sorliit suut isiginiarnerusarpigit? Taanna siornatigeqqaavara ilaa tarnikkut timikkullu iluitsuuneq. Taanna pingaartittorujussuuara. Aappaqarpunga taassuma aamma pingaartitsisorujussuuara tassanngaanniit ilinniarnikorujussuuara taanna. Soorlu iteraangatta ilaa eqqarsaatit atisartakkagut atisatitulli atissuagut taakku. Taanna aamma pingaartittorujussuuara. Iteraangatta pingaartitatta pingaarnersarisartassam. Pingaartitarisartagarput tassaavoq qungujulluta ila nuannaarluta iternissaq, come on, apalaarluni immaqa ila. Eqilaarluni ullaakkut. Taava taanna ateriarlugu tarrara saakkukku, come on, ila. Tassami imminut aamma qungujuffigisinnaallunga nuannersumik imminut isigisinnaallunga ila. Taanna atisarparput aamma. Nuannersorujussuaq. Aa. Aa, nuanneq eqqartukkasi. Erniinnannguaq taakku aamma uterfigeqqissavagut. Massakkut ilanngutassiamut aamma saaqqilaassaagut. Aamma ilaatigut inuttassarsiornitsinni nalunaarsimasut qatanngutigiit takulaassavagut. Ivalu aammalu Naaja. Takanna. Eqqarsaatigut pigisarput tarra qiviu qanoq oqaluttarpit? Pinngitsutit. Pualasuutit. Niutissaat. Aammatik kusanaq. Amerluk. Inutiluk. Inutiluk pasinaa. Godt. Massakkut taakkua imminut oqaatigisat eqqaamaqqissaarniallakkit. Imminut qanoq nuannersutit. No. Massakkut oqaatsit taakkua. Hej. Ilinnut atukkatit. Ja. Angajunnut oqaatigisinnaaviuk? Oqaatigisinnaaviuk? Ivalu illit. Nuka qanoq oqarfigerusuppiuk, imminut taama oqarfigisartoq? Oqassagumaarassaaq pinnartuuvutit, kusanarputit, isit kusanarput, Australiami nuannaraara, timigittuuvutit, inuttatigisussaavatit. Qanoq ittumussuk? Nuanner taama oqarfigilaarluni. Nammineq imminut taama oqalunneq ajorluni allaninngaanniit tusarlugu. Taavalu angajulleq taama oqarfigisinnaaviuk ila? Sooq imminut taama oqaluttarpa? Aas, imminut tatiginninnerma immaqa taama. Massakkut angajulleq oqaasii tigusinnaaviuk? Tigusinnaa. Naajamut Ivalumullu qujanarujussuaq. Takullussiuk qanoq eqqarsarpisi? Ila imminut uparuartorsinnaavugut kisianni qatanngutitsinnut immaqaluunniit ikinngutigisatsinnulluunniit taama imminut oqalussinnaanata kisianni imminut taamarsuaq oqaluffigisinnaalluta. Qanoq eqqarsarpisi takullugu? Paali? Ajornanngitsuararsuugami imminut eqqartuussinnaaneq. Uangaana oqaatsit taakku tiguartussaanngikka imminut qanorsuaq oqaluussinnaava, ila taamatut ilaannikkut eqqarsalertarpoq. Ajornanngitsuararsuuvoq taanna. Kisianni inummut allamut oqaatiginissaa ajornartorujorujorujussuullu. Taanna ila nammineq eqqarsartaatitsinni pilersittagarput. Imatut una isikkoqartussaasunga imaluunniit taanna ila media pilersittagaat imatut arnaq isikkoqartussaavoq. Ilaatigut aamma amerlasuutigut piviusorsiunngitsumik immitsinnut pisussaaffiliutigisaratsigu ila taamaaliortariaqarpunga. Taamaattuunngikkuma imminut uparuartortussanngorlunga. Taanna ajornanngippallaarujussuarami. Ja. Kisianni aamma imaakkami ila inguttarnersuaq kalaaleqatigiit takuiuk suunuk atoraa ila kakkaak puallarsimagami, kakkaak sanigorsimagami ila, allannguutit allaanerulaarneq kisianni tassa isussuutigalugu. Ila. Taava aamma soorunami akornatsinni paranoialaalissaagut. Taava immaqa uanga, inga pualagiguniuk, taava uanga immaqa pualaneruvunga, pualavunga. Inga taamaappoq uanga aamma ila. Inunnik allanik aamma eqqartortariaaseq aamma nipilersoqataagami. Taamaammat aamma eqqarsalersitsisarluni. Taava uanga kusanarsimanngilanga. Qanormita eqqarsarpat? Sussagatsigu qanoq eqqarsarnersut. Ja. Taanna qanoq allanngortikkiartuaarsinnaavarput ila arnat piviusoq timi unaavoq ila, anaananngorsimappata, naartuppata ila immaqaluunniit piviusumik taanna timerput qanoq akueriartuaalersinnaavarput? Tassa timerput una angerlarsimaffipput ila. Angerlarsimaffiup pingaarnertaa tassa timi. Uanga imminut akueriartuaarnerma aqqutaani aamma imaalisariaqarnikuuvunga atisaarullunga tarrarsuutip saavani imminut qiviartariaqarlunga. Sunga maanna imminut taamarsuaq ajorisut. Kisianni sivisuumik tarrarsuutip saavaniissinnaanngilanga imminut taamatut tassami. Taama imminut nikagitigalunga tarrarsuummi imminut isiginnaarsinnaannginnama assilisarpunga ilaatigut. Taava assiliguma ajunngilaq. Imminut ajorinerpaaffimmannut taanna qiviarukku. Qiviaana angerlarsimaffiit tassami. Eqqarsaativit pilersitaa aajuna ila. Imminut kusanartutut isigileriartuaarneq tassanngaanniit aamma aallartinnikuuvoq. Angerlarsimaffittut timi isigalugu ila. Tarneq timilu ataatsimoortilernissaa taanna. Balanceqartilernissaa eqqarsaatigalugu. Aamma ilaatigut soorlu oqartoqartarpoq. Aap. Soorlu inuit aamma pinnersuusartut ila, qamuunartamikkut innera apeqqutaalluni ila soorlu. Qallunaatut oqaatigisartagaat udstråling, qinngorneqarneri aamma taakkua apeqqutaarujussuusartut. Taakkua qanoq samminerulersinnaavagut, Pipaluk? Uanga isumaqarpunga imminut pivallaarnata aamma inuiaqatigiilerinermut ila eqqarsartaaseqalersinnaavugut. Qanoq ilioruma ajunngitsuliorsinnaavunga ullumikkut. Inuiaqatigiinni qanoq tunniussaqarsinnaavunga. Oqaluttuarisaanermut suna, politikkimut suna, ila imminut pivallaarnata avammut aamma qiviarsinnaanerulersinnaasariaqarpugut. Kisianni imminut naammagilissagutta eqqarsaatigisinnaavarput illit meeqqannut qanoq oqassagaluarpit, illit anaanannut qanoq oqassagaluarpit, qatanngutinnut ila. Allatorujussuaq oqartarpugut. Ullumikkut kusanangaaravit, kakkaak kjole inequnaq ila. Uffa imminut qanoq pillutit, qanoruna pisugut ila. Taava nuannersunik oqaaseqaraangatta allanut, kakkaak pinneravit. Taava misilillugu ilinnut, ila isikkoq pissagutsigu. Kisianni aamma isikkoq uanga isumaqarpunga qimannerulaartariaqaripput. Allanik aamma pingaartoqaqimmat nunarsuaq taqqama. Suu. Ilisimatusarfigisinnaasatsinnik, alakkarsinnaasatsinnik, pulaarsinnaasatsinnik. Isikkuinnaanngilaq, ila, aamma sorpassuit anersaakkut. Oqimaassusiinnaanngilaq, oqimaassuseq kisitsiseruna, illit qanoq ippit. Ja. Aamma una eqqaasinnaavara kisianni, nammineq iluarisimaarniaraanni aamma isikkukkut imminut iluarisimaartariaqarpoq ila. Uanga iluarisimaarsinnaanngilanga, qanoq, træningsskolerlunga piniaruma imaluunniit. Tassami uangaanngilaq ila. Uangaasinnaasariaqarpunga namminiussusera kanngunnginagu ila, uanga atilersortariaasera qernertuinnaat atisat aakkusagisakka. Soormi alloqaalerpata atiteqarninga. Tassa uanga taakku tusaassanngilakka, uanga namminiullunga nuannarisara ila. Tassa taannaassuunga uanga. Aamma taanna pingaartinnerulertariaqarparput. Ukutulli atisalersortariaqarpunga taakkununnga ilaanniaruma. Uanga isumassarsiorfigaatsiarnikuuara attaga. Ataatama najaa. Illoqarfeerannguami Qeqertarsuarmi najugalik eqqumiitsuliortoq. Nammineqqinnaaq stiililik assammiuterujussualersortarluni, ujamilersorujussuarluni, tajalersorluni, qalipaatigissaanik atisalersorluni, kisianni suli imminermini imminut eqqissisimaarfigaluni ila. Tassanngaanniit aamma pinngornikuuvoq uanga nammineq originaliunissara, taanna namminiunissara ersiginagu. Kisianni taanna. Timip ilusaa malillugu atilersortoqarsinnaavoq. Ila imaanngilaq modemagasin oqarmata naanuisatissagit taava aamma illit taakku atisat atorsinnaasariaqarpatit. Ila taama illit iluseqaruit, taava ilusit malillugu aamma atilersorsinnaavutit imminut naammagisimaalerlutit. Ila taanna aamma apeqqutaanermut. Imaanngilaq tamatta taanna tujuul naammagisariaqaripput. Ila. Taava aamma una eqqarsaatigalugu ilaatigut soorlu ilaqarput trænerlutit, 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 ila immaqa sixpackitaareeraluarlutit, suli imminut naammagilersimanngitsut, ila fotomodeliugaluarlutit, topmodeliugaluarlutit, suli imminut naammagilinngitsut, ila. Qanortoq una aallartissinnaavugut, ila. Qanoq oqariartuuteqarsinnaavugut, taamatut imminut naammagilernissatsinnut kingullertut. Iteraluaruma, ila, suli taamaattuuguma naakka narrugalugit. Iteraluaruma sixpackinissimallunga. Kisianni imminut, qanoq, imminut oqaluuttariaasera suli taamaattoq. Aa, taavami talikka. Ila. Ila, taava tulleqassaaq. Ila, taava suliassaq tullia. Qanoq aaqqeqqaartinnagu sixpack ukioq arfineq-pingasoq pigigaluarukkit, ila. Imminut eqqarsaatigisariaatsit aaqqeqqaartinnagu balanceqalernavianngitsoq, Pilunnguup eqqaagaa. Balanceqartussaq. Paali. Aa, paali. Pilunnguartulerpa. Ajunngilaq. Imaattoq. Taanna tarnip timillu suleqatigiinnissaa, ila. Eqqarsartariaatsit balance, qanoq, peqqissuunngippat, aamma timi qanorsuaq isikkoqarsinnaavoq, suli imminut naammagilerneq. Ja. Naggataatigut aamma arlaannik oqaaseqalaarusuppit? Tassa uanga taannaqqissaaq oqariartuutigerusuppara, ila, timi tarnilu balanceqartussaapput. Timikkut qanorsuaq kusanarsinnaavugut, peqqissuusinnaavugut, kisianni eqqarsartaaseq qujamasuuteqannginneq immaqa, imminut nalligineq. Taakku pigiuartillugit naammagilinngisaannartussaavugut. Qujanarujorujussuaq maani issiaqatigisinnaagassinga, aamma massakkut aallakaatitsinerput tassunga naaniartariaqalissavarput. Aamma neriuppunga isiginnaartut ilissi pissarsiaqarluarsimassasusi, maannakkut misiliinnaavillugu, tarrat qiviariarlugu, ajunngequtitit pingasut nipituumik taakkartukkit, qanorlu sunniuteqarnersoq ingerlaannaq immaqa aamma misigissavat. Tulliani aallakaatitseqqissaagut sisamanngorneq juunip aallaqqaataani. Tamassi unnussiorluarniarisi imminullu aamma iluarisimaarfigilaarlusi. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit.